Bondì, cari amighi de Maratona Veneta, la paroła de ancò, la nostra paroła qua xe la xe, come xe che se leze sta roba qua? Intanto xe el nome de na cesa che ghe xe a Venesia, e però tante volte la go sentìa pronunsiare Zanìpolo, come che fuse, no so, el Gianicolo a Roma, no. E sto qua se pronunsia Zanipoło. E cosa vol dire Zanipoło? Tante volte in veneto no riconosemo i nomi antighi che se ghe dava ałe persone. Tanti cognomi veneti, qua dentro ghe ne xe do cognomi veneti, par esempio, in realtà i xe nomi de persona. Pensè al cognome Zanin, o al so acresitivo Zanon, e qua pensè al cognome Polo, o Połi, De Połi, eco. Cosa xełi sti qua? I xe nomi de persona. Zani, Poło, ła xe ła cesa dei Santi Joani, che in veneto pi vecio se diseva Zani, apunto, e Poło che nome podarìseło èsare? E l'è el latin Paulus, che ancora noaltri ciamemo Paolo, o se sentì ciamandoghe, metemo ła paroła Paolo, el nome Paolo, no? Eco, in veneto qua sta L andarìa tajada, Paoło. E sentimo che ghe xe masa na sequensa vocałica strana. Defati, in veneto coreto, el nome Paolo el xe Poło. Anca Marco Poło, Poło no xe mia da considerarse, odìo, se pol considerarlo cognome, come che el cognome Poło l'è un cognome, no? E deventa un riferimento in realtà, ma in realtà el vien dal nome de persona Paolo, Paulus, no? Che in veneto deventa Poło. Se ghe pensè ben, l'inglese Paul, scrito cusita, come xe che se leze? Paul, quindi la AU ła se pronunsia, la deventa, se fonde, la deventa O, Poło. E Zani l'è el nome Jani. Jani, difati catemo anca Zuani, Zuane, che coresponde a Joani, sostansialmente. De sta roba ghe ne gavemo za parlà su un altro video. Ma vojo farve védare che dentro de serte parołe venete se sconde apunto nomi de persona. E la reprova che el sistema veneto el ga un privilegio par el sono, me xe cascà el penareło. Oh, vedì, cusì da, la reprova che el sistema veneto el ga una preferensa par el sistema deła zeta rispeto che la i, e se vede proprio inte i cognomi, inte i nomi de fameja, parché là rento se ga cristałizà là na montagna de zeta, par esempio Zanin, Zanon, Zanetti, Zanoni, Zuanei, Dalla Zanna, che sarìa Dalla Gianna, Dalla Zuanna e tute ste robe qua. Pensè quanti che ghe ne xe che ga diretamente ła zeta dentro, alora queło l'è el sistema veneto. E tra de questi, tra i cognomi, che in realtà i xe nomi de persona, ghe xe anca Poło, Połi, De Polo, De Poli, che xe la stesa roba de De Paoli o robe del genere, no? Eco, alora gavemo capìo che i nostri cognomi veneti, anca quei, i ne recorda che el nostro vero sistema sarìa de doparare ła zeta paradosalmente, seben che ancò catemo pi frequentemente la i. Va ben? E el sistema veneto, za, el ne ga condusesto qua. Semo a posto, dove semo? Ancò so in arion, a vo tore ła forfe che go desmentegada qua. Anca parché, no ve lo go mai dito, ma tuti i video che xe stati fati da Maratona fin deso, fora che do tri che me ga interoto qualchedun, o parché i me ga sonà, o robe del genere, i xe tuti stati fati sechi diretamente, partìi via drito, salvà, montà, e de conseguensa i xe tuti fati, come se dixe, sensa rielaborasion particolare, sensa rifare e tuto quanto. Xe giusto che lo savì, visto che gavì visto, insoma, come che xe. Vojo che i vegni fora in maniera spontanea, parché ogni dì me vien in mente na paroła, serto che ghe ne go za scrite qualcheduna de sugerimento mentałe, dopo vo a pescare, sta qua la go pensada parché no gavevo voja de fare la paroła che gavevo previsto par ancò, e go fato sta qua, che me xe vegnù cusì. Donca, vedì, in maniera molto spontanea, ła lengua veneta xe na roba che ga da èsare de tuti i dì, e tuti i dì se pol meterse a rajonarghe sora, parché xe la nostra lengua da 1000 ani, e, insoma, ghe ne xe almanco par altri 1000 ani da parlarghene sora. Ma no stè a preocuparve, co Maratona me fermo prima, ndemo vanti fin al 20 de setembre, coi 100 deła Maratona Veneta. Ancò che gavemo fato el 71, a ghe ne manca 29, gnente, se vedemo, indovinè quando? A doman se vedemo, no?